بابا یکو رفیق مه، انال ما با تو بگم خو. ایره چیگه که درک نداده. گردن ما بند باشه، ایته به ری روی دنیا نمی‌فهمه. فقط ایته خودی دو کلمه گپ بزنی، می‌فهمی که ای روی دنیا ر به طول زندگی، به طول می عمر خو ندیده. خوب آدمیه. به دری پیش شیش دره به هم میگه. انال من میرم کلک به جمع می‌کنه، گوسپند به جمع. راستی کشی، فقط تو برو پیشی بشی، دو کلمه بری بگو که خود چپ کنه، بله. یک اشاره بکو، یک اشپولی بکو، دیگه به جمع میام گوسفند او می‌کنم. خودت همیت گیره کرده به پیشی نرو که دیلی او بشی میشه به من. همی هر چی بکو. باشه کشی، حواست باشه. بابا تو چی؟ بابا، من به ایته کارا استادم. بریم، دل‌جمع. از شوی اول زندگی من کی چی چلاکی بدون تو، حال من به ایته فیلما بازی کدم. حالی دیگه من نمی‌تونم به سرمو ساده قراری کرده چیز کنم، یک شیره بمالم، یک چیز دیگه. همالی سر وقت به تو بگم. سهم ای نصف به دو جا می‌کنی. 50 فیصد از تو، 50 فیصد. صحیحه دیگه، برو. تو کارا خلاص که، یک اشپولی بکو که من آماده میام. خب، بیا بریم، تو هم اونجا باش دیگه. تو ده قدم را دورتر بسکن. بیا. خب، بیا. که چی میشه، تو ما ببین، اگه تو ببینه خیره، مر نبینه. بابا، بیا تو دورتر برو استاد شو به یک جایی، بیا پیدا میشه. بیا. گله چرونم گله را، ممه چرونم رمه را، همیشو بوزو بره را، به خاطر یار نباشه، کیمی چرونم رمه را. آخ گله چرونم گله را، ممی چرونم رمه را، همیشو بوزو بره را، همیشو بو چکی، بیا، بیا. همیشو بوزو بره را. چه کار شده شما ر ماما؟ هیچ کار ماما. کلیز کنده شما ر؟ نه، کویت کی دار می‌کنه. نه، مار جعفری کنده شما ر؟ سلام علیکم. سلام علیکم برار، چطوری؟ نه شما را. اوش کنی تنه گوسفند ما به گردن شما چیز نشه، میفتیم. چرا گریه می‌کنی برار؟ آقا! چری تو گریه می‌کنی لالا؟ بابا، خاطر تو. خیر بینی. لالا، مادر من مریضه خو. اونا ر ببردیم به پیش دکتر. دکتر گفته انالی مگری بری خبر غال اکه بیاری. ما هر چی بگیشتم نتونستم، قد من نمی‌رسه بالا شم سر درختا خبر غال اکه بردارم. اگه لالا می‌دیدی بیا بالا شو سر درختا. به قلعه ما هسته. نه بابا. گردن ما بند باشه، میجیگا بشی تو، ما برم بیارم. خیر بینی برار مه، دست تو درد نکنه. برو برو جو خبر غال اکه بردار بیار، هر چی پولم می‌به تو میدم. پول کار، پولا کی میاری؟ همالی میدم. همالی میدم. ایشته کوکه، پولات ایشته نه. به قلعه ما هفت تا غال اکه یه. خبر غال اکه. آره لالا، برو براره. ای چی، ای 50 روپیه یه؟ 50 روپیه، 5 تا دهی. 5 تا دهی. خب، ای چی بیارم؟ برو خبر غال اکه بیار. اقلی خو. اگه جو بلدی بالا شو سر درختا. قلعه ما اون پشت مو چیزه، اون پشت مو باغچه یه. خو تیاره دگه، برو. شما اقلی کینی ماما. ما اقلی بی سرنوشت برار مه. با، از اینجا تا اینجا گریه کرده بیامدی. نه، من پلیده پلیده بیامدم. آدمی پیدا نشو که خبر غال اکه به من بیاره. انالی تو خیر بینی برو بیار. ها، تو بلد هم هستی. خیلی، به قلعه ما خیلیه. خو تیاره دگه. به تحصیلم غال اکه یه. خو تیاره، برو جو، برو بیا. منتها ننه مه گیر دست ندی که ای ما ر به خود جمع می‌کنه حقا. بابا، بی‌صدای برو بردار بیا. پنجایی بیتره یا خبر غال اکه؟ ها. پنجایی بیتره، بیا. کی ها؟ خیر بینی، برو. ماما جان، میجیگا گوسپند مه ای چیزیه، ای غره کلیه. بفهمیدی؟ گم نشه، میجیگا باشی. دل‌جمع، نه، دل‌جمع باش. ما گم شیم، گوسپند تو گم نمیشه. نمیری، بر یک دفعه میگم اگه خور پیش ما بکنه بره به سوزی‌ها مردم. فکر می‌کنم گوسفند خود منه. ماما جان، پیازه، او پیازا اگه لغدمال کنه، از دینامت گدیونه، گردن ما بند باشه پوست تو، گوسپند من می‌کنه. حالا غم تو نیه، غم گوسپند منه. دل‌جمع باش، همی تو اوش کنو که گوسپند خود ر. برار، ما به شما تو چای هم بیارم. خیر بینی، اگه بیاری خیر بینی، تشنه یم برار. زنده باشی، برار. قربان تو. برو گوسپند، برو میجیگا پیش می بیچاره بشی. برم یک خبر غلطی بیارم. آها. خوبه. بری دوای ما، این بری تداوی. به گریه نشو. نه، برار. به گریه نشو. نه بابا ده. خوبه. برو برار مه، خیر بینی. خدا به تو 10 تا زن بده، زودی بیایی، بدو. ها؟ زودی بیایی، بدو. بدو. ها، تیز برو. ها، میدو. خوبه. چکی. بیا او بخو، بیا. شیر مادر تو. بله، کش. کش کننده شده. شاید رسید. بابا، ندوی دیگه، خطر به دور شدی. الان دیگه. شیر مادر تو. شیر مادر تو. ای بفروشی. ها؟ بفروشی، بره خط کنی. خودت رو می‌کنیم، بیا. بیا رفیق، بدو، بدو. بدو، حتی بالا تو به دلم شه، بدو. بابا اینجو. شمال جان چطور شهر کلانه، پیرزال وقت یک کنار استه. جای بابا میشه با کو بودک. نوبت به من می‌گذری؟ نوبت به من بده، گمری. رمضان. گیلا. رمضان، میجیگا غال اکه بیدک ندیدی؟ کجا غال اکه بود؟ غال اکه. کجا بودم؟ یا به زی درخت به گمون مه، یا به گمون مه به زی درخت بودک. اول تو ای درخت توتی، این شاخا خوردی داره، ضعیفه که امسال سر کده، همین اکه غال نمی‌کنه. ها. دویم هم اکه به درختا بنش غال می‌کنه گیلک جان. ها. سیوم تو ازی به ما بگو که غال اکه می چکار؟ با مثل که می خونه اکه رو خراب کنی. نه برارم، زنده بشی، سلامت بشی. یک بچه‌گکه بیامده، بیچاره مادر ناجوره، گفته خبر غال اکه ر به می بیار. انه که چیزه، به من پول بداده. خبر غال اکه بیار؟ خبر غال اکه. ها. که چیکار شده؟ گفته دکتر گفته که خبر غال اکه ر بیاری، یعنی مادر تو تیار میشه. داکتر گفته خبر غال اکه بیار، مادر تو تیار میشه؟ ها. ای چی معنی میده؟ امو اکه، غال اکه. خود اکه بیار یا خبر غال اکه؟ نه، خود اکه کو نمیشه گرفته. خبر غال اکه گو بیار. اصلا امو بگه خود اکه ر بیار، تو اکه ر گرفته می‌تونی؟ من همین بگفتم. نه دگه. با او به سر درخت خیلی به سر شاخه، بم سر شاخه میره، غال می‌کنه. میگی قد ما نمی‌رسه مثلا از سر شاخه اکه ر بگیرم؟ نه بابا، اکه از تو بی‌عقل‌تره؟ میره به سر، به بالا سر درخت، با آخر جایی که دسترس نباشه غال می‌کنه. زنده بشی. رمضون، تو فکر کن تو اکه‌ی، خب چون قیافه تو به اکه می‌خوره، تو بالا شو به سر مو درخت، سی کن مه تو رو می‌تونم بگیرم. اصلا تو فکر کو که تو مکیونی. زنده بشی. قیافه تو به مکیون که کروک شده باشه می‌خوره. زنده بشی. تو به مو عقل خود، تو می‌فهمی که مو اکه به سر مو درخت با خبر غال اکه به ناجوری چی کار داره؟ طبیبی، طبیبی. چی معنی میده گیلک؟ اما بچگک چل‌چلگه که میدن گریه که. خب. پینجی ری به من بفروشیدی بیدن که تو برو خبر غال اکه بیار. به کجا بود؟ کی؟ بچگه؟ پیش گوسپند مه. پیش گوسپند؟ آه، من گوسپند خود به تا پشت سرا بردم. خودی این پچه‌ها تو به جنجالی. مورچه چسوارک داره. گیلا، او مرتکه تو ر مسخره کرده برار من. زنده باشی، تشکر از لطف شما. مسخره هم تشکر از لطف من. بابا، ما مسخره تو نه. هی می‌خوره به بغل گوش من. درد دندون کشیدنه. زنده باشی. اینا خو تو را کار غریبی تو انداخته. برو برار من، تو به پیش مو گوسپند خو برو. گوسپند. خاطر میگی 50 بدم با تو. من نما 50. تو بری بیری، یا همی مر گپ همی خبر غال اکه معنی نمیده، این متله. چیزی که امکان نداره. همی گپ خبر غال اکه چی معنی میده؟ تو می بری بچگه درک زنی، 50 به خو بستونی، تو بری بیری. یای، خیال می‌کنی من گپ می‌خورم؟ من نمی‌فهمم؟ تو اگه گپ می‌خوردی، برات خبر غال اکه مثل تو 10 تا ما ببردم سر جو، او خوردم بیامدم. خب چی فایده به تو بابا، حالا روز بله، تو، های، تو مر گپ میدی، های. مثل من یک 10 تای پیدا می‌کردی که به تو عقل کمال یاد میده. زنده بشی. ای تو می‌رفتی سرقی؟ او تا گنبسته. بله، از این بغل درختا را 100 جایی سر را را داره، تو خوی. بابا. جون. سلام علیکم. وعلیکم. چکار می‌کنی گیلا؟ بابا. ها. تا قلم غال اکه به در کجایه بابا؟ غال اکه ما چیکار کنی؟ ها؟ غال اکه ما چیکار کنی؟ پینجی ری به بفرشیدم. چیکار کردی؟ به پینجی ری بفرشیدم. غال اکه؟ ها. گوسپند پیش کی یله کردی؟ پیش یک بچگکه. اشتو پیش بچگکه؟ بچگکه گفته برو با من خبر غال اکه بیار که ننه من ناجوره. انا چشه؟ انا خبر غال اکه بیار تیار میشه. پینجی ری بفرشیدم. تو برا خبر غال اکه ری کردی، گو؟ ها. والا گوسپند خبر داری که پیشی هستی یا نیه؟ اشتو کنم بابا؟ ها. میگم حالا خود من گپ زی. ها. گوسپند بدیدی یا پیشی نه؟ ها، بسته به دیوار، به درخت. میگم شناسا بده که این گپ به تو گو؟ کی، بچگه؟ نه. چل‌چلی بود. چل‌چلی بود. آه، گو عقل بی سرنوشتم. بدو برو گوسپند بکو وردا بیار، بدو. ها. بدو زودی. ها، خبر غال اکه نبرم؟ بابا جان، کو خبر غال اکه؟ گپ مفت نزن دیگه. بدو گوسپند وردا بیا. خوبه. زودی بیاری. خوبه. چیه گریه می‌کنی؟ گوسپنده. صبح نگفتم به تو؟ همین خبر غال اکه؟ ها. همی صبح که تو به من بگفتی، من بفهمیدم که او به سر تو کلا رفته. اشتو؟ به تو نگفتم که گیلک ای امکان نداره، این گپ، این متله. بابا، من دوباره خبر غال اکه بیار. خبر غال اکه یعنی امینه که برا چیزی میری که اصلا نیه، وجود نداره. تو رو مثل که نخود سیاه، خبر غال اکه، اینا چیزی هست که وجود نداره اصلا. انا را خو چکار کنم، گوسپند من ببرده. او مرتکه تو رو میته که برات خبر غال اکه ری نکرده، گوسپند تو ببرد، برا برات کار کن. خدا میدونه یا او رالی بفروخته یا او رالی حلال کرده می‌خوره کبابایو. برو کاکا جان. چوبم از ما بده به پیش گوسپند، به چرا چوب نبرده پس؟ یعنی تو میگی امی چوب لازم داشت؟ امی‌قد دال و درخت و چوب نیه که امی چوب هم بیامده که ببره؟ این پس امی چل‌چلی به زور قوت می‌کشه. اینا یک نفری نی هم، بیخی یک گوسپنده، یک نفر او تناوی می‌گیره، راه خو ر می‌گیره میره. بیخی او گاوی بده که زوری نکشیده؟ فقط خبر غال اکه میته، برو تا گوسپند خود پیدا کنی. بابا، خبر کنی گوسپنده. تو غم خود خود بخور که من شولا خوریش تا پیش بیار تو سالم می‌گیری. راست میگی.